Ma i mbơ̆ he geh nau jêng rmah ngăn he ưt ma mâu năk mĭn, mâu năk rvê, ưt ma ndơ nai ngai đah he. Ndơ nai jêh ri mpôl jêr ngăn đah he. Jêh ri nar aơ mpôl lĕ ndơ he ƀư ma rnglay săk, mpôl he tôch, he tăm, geh ba hon, ƀiălah mâu play, he mâu geh nau maak. Tăm kaphê, kaphê mâu play, he mâu geh nau maak ôh. Jêh ri tăm, moh ndơ he tăm. Tăm ăp ntil ndơ he tăm. Tơlah ndơ nây mâu play, khân ay mâu geh nau maak. Rvê ngăn. Nar aơ oh nô, i nau Kôranh Brah ŭch, i jêl ma ndrel ma gâp ŭch nkah, ngih Brah Ndu he nar aơ, ăn geh ngih Brah play ma Kôranh Brah. Yơ yơ i nau he nti i bôk pa ăn rih play ma Kôranh Brah. Hãy sống kết quả cho Chúa. Đó là điều Chúa cần ở hội thánh chúng ta. Ăn rih play ma Kôranh Brah. Yơ yơ nar aơ oh nô, oh nô, geh ăp phung he nar aơ rih. Nâm bu he mâu gĭt rngai nau rih jêng he i geh ma play ma Kôranh Brah. Nâm bu lĕ ndơ he ƀư kơt lah ndơ. He ŭch jêng nâm bu ndơ nây geh. Ndơ nây geh ma he nơm, ndơ nây play ma he nơm, ndơ nây jêng ma he nơm, ndơ ma nglay săk ri ăp nơm he. He vay joi. Mâu knŏng phung chroh he dơm ôh, phung neh ntu vay joi đŏng. Phung neh ntu vay joi rek gay ma geh ndơ dŏng ma nglay săk jêng âk lơn. Jêh ri nar aơ nơh, i nau gâp ŭch nkah ma ngih Brah he ăn rih. He nar aơ mâu knŏng rih play ma he nơm dơm ôh, ƀiălah ăn he, ăn rih play ma Kôranh Brah. Nây yơh jêng nâm bu gâp ŭch nkah ngih Brah he, i nau nti ôi aơ, he chuat ndrel nti nguay. Tâm trong nguay đŏng. Tâm trong nguay đŏng jêh ri gâl a ta. Mâm ƀư gay ma rih play ma Kôranh Brah. Nâm bu nau Kôranh Brah ŭch nhhơ kloh rah vah ngăn. Kôranh Brah Yêsu nơm lah ta, gâp jêng tơm play yŭng yar, i nau rblang ơm may Bunong nây, gâp jêng tơm play krek ƀâu, nây jêng tĭng nau Rđê. He play păng thôt. Mpeh ma oh nô he bri trôn, jêng play krek ƀâu nây jêng he rblang play yŭng yar. Mbơ̆ gâp jêng nơm tăm. Tơlah Kôranh Brah Yêsu păng mâu lah ôh gâp jêng tơm play yŭng yar jêh ri gâp đŏng jêng nơm tăm. Mâu ôh, Kôranh Brah lah kloh rah vah ta aơ, gay ma gĭt tâm nau Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr ta neh ntu aơ, mpơl nau brah, nau dơi, nau jêng. Jêh ri mrô nguay Kôranh Brah lah ta aơ, Yêsu jêng tơm. Mbơ̆ jêng nơm tăm. Jêh ri yơh nâm bu mâm ƀư tâm nau Brah Ndu ngơi ăn jêh. Jêh ri Kôranh Brah Yêsu Krist trŭnh tât tâm mâu i nây, Kôranh Brah gay lah Yêsu nơm jêng play tơm. Jêh ri mbơ̆ jêng nơm tăm. Nau Kôranh Brah ŭch nhhơ lah mpơl ma phung ƀon lan Israel. Phung ƀon lan Israel jêng nâm bu tơm. Ƀiălah phung nây jêh ri mâm ƀư ƀon lan Israel nar aơ khân păng 99% dân Israel không bao giờ tin Chúa Giêsu. Kơt ri. Mâm he gay lah kơt ri. Lah he lah tâm nau ri jêh ri tĭng nau, khân ay mâu lah hăn ta ri ma khân ay gĭt. Phung khât lah si mê he gŭ geh măt tâm thành phố Yêrusalem nây lah 130 năm. Tât aƀaơ năm gâp hăn nây jêng năm 2017, jêng năm. Tin Lành, si mê he geh măt tâm ntŭk Yêrusalem nây là 125 năm. Aƀaơ tât 30 năm jêh. Tĭng ma giáo sĩ păng ngơi bri ta ntŭk nây, jêr ngăn mbơh nau chroh he aơ ma phung Jewish people. Not easy. Kơt phung Asian he, mâu lah phung ntŭk êng. Khân păng jêr ngăn chroh, khân păng mâu sŏk dơn ôh Yêsu jêng Kon Brah Ndu. Gâp hăn tât ta ntŭk i môch Đavid. Jêh ri păng i chăm môch nây gŭ mpe kơt a, jêh ri uănh. He hăn ta ri, he uănh môch Đavid nây, i môch nây bu mâu tăp ta neh ôh, jêh ri bu ăn kalơ nây, gưt bu ăn dơm. Phung Rôm năk nah, gơ tanh kơ tôi. Gâp ngơi ƀon ri. Where you come from? Gâp gŭ Việt Nam. Ma kan nây. Gâp jêng kôranh nơm ri. Ơ, ueh jêh. May sĭt ta ri lah may chroh ôh ma Yêsu. Gâp hê kơt hăl ngăn jêh. Jêh ri yơh he sa trong i nau Brah Ndu ngơi jêh, ndrô sĭt Yôhan, kô̆ 15 trong 1. Ti lah phung Israel nây yơh jêng ta. Nau mhe mhan ueh. Jêh ri tâm phung ƀon Israel nây khân păng mâu sŏk dơn, mâu chroh ôh ma Kôranh Brah. Jêh ri nar aơ ăn roh nô. Yêsu jêng nơm jŭr tay ta neh ntu aơ gay ma mpơl Yêsu jêng tơm. Ma lĕ rngôch n'ging tâm păng. N'ging tâm păng mbu jêng. Lĕ rngôch phung lan neh ntu, lĕ neh ntu aơ jêng n'ging ma Kôranh Brah. Lĕ rngôch he phung Jrai, phung Rđê, phung Bunong, phung Kơho, phung Yuăn, phung Drôn, phung Lao, nây jêng n'ging tâm Kôranh Brah Yêsu. Tơlah n'ging nây, nau he mra say. Ueh. N'ging nây păng mâu lah ôh tơlah n'ging a rgay, mâu lah n'ging a têh, n'ging a kuŏng ma geh play, ƀiălah lĕ rngôch n'ging iăt ma tâm krêp đah tơm. Ri yơh Kôranh Brah Yêsu Krist păng sŏk nau i lah aơ gâp jêng tơm, mâu ôh păng lah i tơm nây păng mra jêng êng păng nơm. Ƀiălah mâm ƀư Mbơ̆ jêng nơm tăm. Jêh ri ma geh tơm nây. Kôranh Brah Yêsu jêng nâm bu păng gĭt, păng Mbơ̆ Kôranh Brah Yêsu đah Brah Ndu gâp đah Mbơ̆ jêng nguay. Ta với Cha là một. Tơ lah he gĭt Kôranh Brah Yêsu Krist jêng nơm tơm, nơm Brah Ndu jêng nơm tơm. Yêsu nơm lah đŏng gâp nơm Mbơ̆ jêng nguay. Gay ma he, gay ma geh nau play tâm Kôranh Brah ăn he gĭt năl he nơm oh nô. Ăn he gĭt năl he nơm, mâm he jêng. Tâm trong 2, trong 3, tâm dâng nây. Moh n'ging tâm gâp mâu geh play, jêh ri păng koh mƀăr lĕ, jêh ri păng ƀư ueh ma n'ging geh play, gay ma păng play bhôi lơn, mâu lah âk lơn. Tâm trong êng lĕ gâp nây. Tơ lah he say jêh ta, tơ lah n'ging mâu geh play, mâm ƀư păng ƀư? Păng om kơt nây mâu lah păng koh mƀăr, koh mƀăr lĕ. Jêh ri păng ƀư ueh lơn ma n'ging geh play gay ma păng play bhôi mâu lah âk, âk lơn. Mâm ƀư Kôranh Brah he say păng ƀư kơt nây. Moh n'ging tâm gâp mâu geh play. Jêh ri tâm phung ƀon Israel he say ngeh. Kôranh Brah, moh n'ging, moh phung mâu geh nau play. Kôranh Brah mâu dŏng ôh jêh. Jêh ri păng sŏk nơm êng, păng ƀư gay ma ueh lơn. Trong 3, khân may hŏ kloh jêh yor lah nau gâp ngơi hŏ nti jêh ma khân may. He say trong 3 aơ, jêh ri nâm bu he say kloh rah ueh ngăn. Khân may hŏ kloh jêh. I nau kloh, i nau jêng, i nau play, i nau geh, i nau gĭt, i nau rbăng tâm khân may, jêh ri gâp yor lah geh jêh nau Brah Ndu ngơi săm nti. Nau Brah Ndu ngơi săm ntĭm, nau Brah Ndu ngơi săm kơl khân ay may jêh ri gâp gay ma he geh nau kloh, jêh ri play ma Kôranh Brah. Mâu geh nau aơ nau ri ôh. Jêh ri he say, nau Brah Ndu ngơi hŏ ăn he geh nau kloh jêh. Yor lah nau ngơi nây nti ma he. Gay ma he gĭt ƀư, gay ma he gĭt mĭn, gay ma he gĭt jêng, gay ma he geh nau play. Tơ lah mâu geh nau Brah Ndu ngơi săm nti, săm kơl, săm ntĭm nau he ƀư, năng ai mâu dơi jêng đŏng. Ơ nur oh nô, Kôranh Brah dơm phung he ta, Chúa đặt để chúng ta ở đây, thành phố Charlotte này, đặc biệt là ở Freedom Drive. It's not easy. Mâm ƀư kơt nây? Yor Kôranh Brah i dơm he ta aơ gay ma jêng du mpôl. Nau he mra say. Gay ma jêng du mpôl kloh. Du mpôl geh nau play. Du mpôl geh nau jêng, du mpôl phung văch ma têh, mâu jêng nau ăn he gĭt mbu he jêng. Tơlah he jêng n'ging i mâu play, nau rêh jêng he ta ntŭk he gŭ, ta ntŭk nây đŏng mâu play. Tơlah he jêng n'ging i mâu geh play, ta ntŭk nây he gŭ, ta nây đŏng geh nau uh ah rŭng răng. Hễ nhánh nào trong Ta mà không kết quả thì Ngài chặt hết. Chúa muốn chúng ta trở nên nhánh được kết quả để Ngài được vinh hiển. Yor ri nau aơ oh nô, tơlah n'ging tâm păng mâu geh play ôh, păng mra sreh lĕ mƀăr, koh mƀăr. Khân ay may jêh ri mâu rŏng ôh, tu bu lah kơt nê, tăm si khân ri, mâu tăm play, tâm vươn, khân ri mâu ôh, mâu jêng. Năng ai khân ri mĭn lah, gâp năng ai tih săch ntil, ntil play, mâu nê play đê̆. Cho nên nar aơ nâm bu, nhất là thời đại bây giờ, thời buổi bây giờ chúng ta thường kinh tế để mà làm sao mình thu hoạch nhiều hơn, không muốn tất cả những gì chúng ta trồng trong vườn chỉ thấy cây thôi. Aƀaơ nâm bu gay ma ƀư ndơ play âk lơn. Lah tơm đeo nê, jêh ri tơm đeo nê koh n'ging đeo i play ri njĭr tơm đeo i mâu play. Tơm đŏr i mâu play, sŏk tơm đŏr i play, njĭr tơm đŏr i mâu play. Tơm moh play, sầu riêng, moh play bơ, jêh ri ƀă bêh, bu tâm koh, tâm njĭr, gay ma play âk lơn. Bu mâu ôh nâm bu ƀư kơt nôk kăl e, play mâu lah mâu, mâu rvê ôh. Kết quả hay không, không cần biết, nhưng bây giờ mỗi người đều tìm cho mình phương pháp để mà làm sao có được thu nhập kinh tế mỗi năm được lên, để nhà mình có thể ấm cúng khi mà cuối năm thu hoạch. Không có một người khi mà chúng ta thấy làm gì thì chúng ta cuối cùng gặt hái không có chi, thì chúng ta mỗi người đều có hy vọng sẽ gặt hái. Gay ma geh prăk, gay ma geh rêl, jêh ri mât rnăk sa, jêh ri mât đŏng oh kon, răm geh bok, geh ao, geh rtêh, geh plư. Mâu ôh nâm bu, jă tâm ri năm a mêh, biar rbăn. Geh phung knŏng ƀư lăm 500, ƀiălah păng geh jay. 500 păng geh ndeh Honda Dream Thái. Geh 500 khân păng nâm bu ngih vâl khân păng geh tivi màu, a nôk kăl e, he say geh tivi màu lah ueh ngăn jêh. Nhưng mà mình chỉ một năm mình trồng hai